መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙተቅብለትና ከፍ ህሌኩም። ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አኽባር እግል ልትቀደም ቱ። ከክማ ልሙድ ሰልፍ ክሉ አርእስ አኽባር። ሙጅተማዕ አስባብ መሻክል ዓፍየት ላቱ ወቅቱ ለሐልፋ ሙስተህልከት እግል ልትሐፈዝ ምኑ ሊከት ቀደመት። ዐወር ምና ለለመጽእ ሕማማት፣ መዋጥኒን መራዐየት ወጂበት ዕንታት እግል ሊደው ሊከት ቀደመ። እት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ለትረከበት ፍገሪት ዐቦት አርኤት። ምን አኽባር ካርጅ ህዬ፣ ፈርሀት ካርጅ እግል ጋብሆት ዐስከርያይ መዳሊታ እግል ተዓቤ ለወቅት አዜ ክምሰልቱ ሩስየ ሐበረት። ድወል ግዋረ ለአተን ህንድ ወፓኪስታን እብ ዛህረት እርሃብ ኖስ ኖሰን ልትሻከየ ክምሰል ህለየ ተሐበረ። ዲብ ብሪጣንያ ሐገ ለብ ሽቅል ዲብ ዝያድ 5 ምእታይት ክምሰል ትወቀለ ተሐበረ። ምን አርእስ አኽባር እት ተፋሲል አኽባር። ሙጅተማዕ አስባብ መሻክል ዓፍየቱ ላቱ ወቅቱ ለሐልፋ ሙስተህልከት ወመሓፈዘት እግል ሊዴ ምኑ ወእንደ ተአከዳ እግል ልዛቤ መስኡል ፈርዕ ተጃረት አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ሀብቶም ሰመረ አትፋቀደ። ናይ መትነፍዐት ወቅቱ ለሐልፋ ሙስተህልከት እብ ዓመት ናብረ፣ ደዋ፣ አዳም ወንዋይ ህዬ እብ ፍንቱይ ዲብ መንፈዐት ወዐለው ምን ገብእ፣ አጊድ ወዲብ መደት ረያም ለልትርኤ ሕማማት ዲቡ ክምሰል ልትካረው እንደ ሐበረ፣ መዋጥኒን ዲብ ወክድ መትዛባይ እግል ለአተንብሆ፣ ሰብ ተጃረት ህዬ አምዕሉ ለሐልፈ አጊድ እግል ልትነውኩ ተሐሰበ። ለወደው ወራታት አግደ ዲብ መራቀበት ዐዳጋ ወመአሰሳት ለረከዘ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ነቃስ ለትረከበ ምን ገብእ፣ ምን ምክር ወተሲሕ እስክ ቀራመት ግሩሽ ወደቢእ መአሰሳት ለባጽሕ ምስዳር ክምሰል ልትነሰእ ሐበረ። ሸለትት አስእኖታት፣ አደውየት አዳም ወንዋይ ክምሰልሁመ ለልትባላዕ ወለልሰቴ ሙስተህልከት እንደ ሓበርከ አዝበዮት፣ ኸጠእ ሰበት ቱ፣ እብ ወራታት መራቀበት ወአትፋዝዖት እግል ልትሰያሕ ልትከደም ክም ሀለ አፍሀመ። አሰይድ ሀብቶም ዲብ ደንጎበ፣ ሰብ መአሰሳት ተፋሲል ዐውል ዝቤ ዲብለ ልትርኤ አካን እግል ልስቀሎ፣ እብ አሳስለ ዐውል ዝቤ ህዬ እግል ለአዝቡ ወደራይብ ሕኩመት እግል ልድፍዖ እንደ ትፋነ፣ ዲብላ ዐሳክር መዲነት ለአለበን ምዲርያት ምስል ልጅነት ዐማር እቅትሳድ እብ ሕበር ክምሰል ከድሞ አብርሀ። ዐወር ለለመጽእ ሕማማት ወብቆት እግል ኢልጅሬ፣ መዋጥኒን መራዐየት ወጂበት ዕንታት እግል ሊደው ሰብ ምህነት ሊከ ቀደመው። ተፋሲሉ ምን መንሱራ ዑስማን። ዐወር ለለአመጽእ ሕማማት ወብቆት እግል ኢልጅሬ፣ መዋጥኒን ዲብ አምዕላይ ወራታቶም መራዐየት ወመሓፈዘት እግል ሊደው ክምሰልሁመ መታብዐት ፍሑስ ዕንታት እግል ሊደው ሰብ ምህነት ተሐሰበው። ሜዲካል ዳይረክተር እስብዳልየት ዕንታት ብርሃን ዓይኒ ዶክተር ካሕሳይ ፍስሃጽዮን እግል ኤሪናት ለህበየ ሐብሬ፣ ዕን ዝያድ መራዐየት ለትጠልብ ሰበት ተ፣ ለገብአት ምሽክለት ህመሌ ክም ኢተአትሐዝየ እንዴ አትፋቀደ፣ ዲብ ዕንታቱ ኢጠቢዐታይ ቅሒነ አው ወጀዕ እቡ ለሸዐረ፣ እብ ሸፋግ ዲብ መአሰሰት ዓፍየት እንዴ ጌሰ ራድኢት ሕክምነ እግል ሊዴ መክረ። ምን ወርሕ ጃንዋሪ እስክ ወርሕ ሰብተምበር ሰነት 2025 ዲብለ እስብዳልየት መርጅዕየት ዝያድ 46,000 ሐማይም እት ለአትቃብሎ ወእንዴ ረግደው ክም ተሐከመው ለሐበረ ዶክተር ካሕሳይ፣ ምን እሎም ለ3771 ክቡድ፣ 1400 ቀሊል ዐመልየት ዕንታት ክም ገብአት እሎም ወናጅሕ ክም ዐለ አብርሀ። እምበል እሊ፣ ሐሽም ሐካይም እንዴ ቄመው፣ ዲብ መዳይን አስመረ፣ ባጼዕ፣ ግንዳዕ፣ አፍዐበት፣ ናቅፋ፣ ዐሰብ፣ ከረን፣ አቆርዳት፣ ባረንቶ ወስነይ እብ ለትነዘመት ፊራሮ፣ እግል ዝያድ 4000 መዋጥን ዐመልየት ቅርሐት ዕን ክም ገብአት አከደ። ምን ሸዋርዕ እብ ዐውል ረኺስ ለልትዘቤ ናዙር መትዛባይ፣ ምን መንፈዐቱ መደረቱ ሰበት በዝሕ መሓፈዘት እግል ትግበእ ለአትፋቀደ ዶክተር ካሕሳይ፣ እት መደት ንእሽ ለጀሬ መትሐውራር ዕን ምስክነ ዳይም ለሰብብ ሰበት ቱ፣ ሀመሌ ክም ኢለአትሐዜ ሸርሐ። ዶክተር መሐመድ ያሲን ወነርስ አሌክሳንደር ፍሰሃ እብ ጀሀቶም፣ እብ ብዝሐ ለልትረኤ ሕማማት እብ ነቃስ ነዳፈት ለመጽእ ክምሰልሁመ፣ ግላኮማ ወካታራክት ክምቶም እንዴ ሐበረው፣ ዕን እህትማም ሰበት ለአትሐዝያ፣ ሕልፍ ሕልፍ እንዴ ቤላ ለልትረኤ ስራይ ግሉላት መትነፋዕ እግል ልስረት አትፋቀደው። መትነፈዐት እትለ ቀደመው ረአይ፣ ክል መዋጥን ሓለት ዕንታቱ እብ ዋጅብ እግል ልታብዕ ወምን ብቆት እግል ልትደገግ፣ መሻክል ጀረ ምን ገብእ ህዬ፣ አስክ መአሰሰት ዓፍየት እንዴ ጌሰ ፍሕስ እግል ሊዴ ወሰዳይት እግል ልጥለብ ትፋነው። እት አቅሊም ዐንሰበ፣ ዲብ ሰነት ድራሰት ሰነት 2024 ወሰነት 2025 ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ለትረከበት ፍገሪት፣ ምና ቀደማ ለዐለት ሰነት እብ 16.5 ምእታይት ዐቦት ክምሰል አምጽአት፣ እት ዮም 11 ኖቨምበር ዲብ ከረን ለገብአ ጌማም ተሐበረ። እት ሰነት 2023 ወሰነት 2024 ዐደድ ሐሊፍ 33.7 ምእታይት ለዐለ፣ እት ሰነት 2024 ወሰነት 2025 ዲብ 50.2 ምእታይት ክምሰል ዋቀለ፣ እለ ህዬ እብ መዓወነት ትሩድ ናይ ኩሎም ጀሃት ለትረከበት ክምሰልቱ ተሐበረ። ወኪል ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል መምህር ሓምድ ሰዓድዲን እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ እብ ደረጃት አቅሊም ምና አምተሐነው 10,572 ደራሳይ ለእብ ረውደት ለሐልፈው ምና ብዕዳም ለሔሰት ፍገሪት ክምሰል አምጸው እንዴ ሐበረ፣ ክዳማት ረውደት እግል ልትወሳዕ ጽቡጥ ለህለ በርናምጅ እብ ለትወቀላ እግል ልትከደም ዲቡ ትፋና። መስኡል ፈርዕ ተዕሊም መምህር ክፍላይ ዐንደሚካኤል እብ ጀህቱ፣ ለጌማም ሓለት ምህሮ ሰኒ እንዴ ትፈተሸት፣ ዲብለ መጽእ ለትወቀለት ፍገሪት እግል ትሰጀል አፍካር ለልትረከብ ዲቡ ክምሰልቱ አብርሀ። ሓክም አቅሊም ዐንሰበ ሰፊር ዐብደለ ሙሳ ክምሰልሁመ፣ ዲብ ውዛረት ተዕሊም መስኡለት ፈርዕ ሚዛንየት ወጠንያይ እምትሓን ዶክቶረት ሐሊማ መሐመድ እብ ጀህተ፣ ስጁል ለሀለ መትቀዳም ብቅዕ ምህሮ እግል ትትወቀል ገብእ ለሀለ ወራታት ለልአተርድ ሰበት ቱ፣ ኩለን ጀሃት እብ ሕበር እንዴ ከድመያ፣ ዲብ ተጠውር ምህሮ ዶረን እግል ሊደያ ትፋነው። ዲብለ መናሰበት፣ ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ምን 95.2 እስክ 99.2 ንቃጥ ለረክበው 52 ፈዳብያም ደራሳ ጃኢዘት ነስአው። ዲብ ስዌስራ፣ አሜሪካ ወግብለት አፍሪቅያ ለነብሮ መዋጥኒን መትነዛሞም ወዶሮም እግል ለአተርዶ ሀድገው። ተፋሲሉ ምን ሳልሕ እድሪስ ጋማ እግል ንስመዕ ቱ። ዲብ ስዌስራ ወአሜሪካ ወጀምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ ለነብሮ መዋጥኒን መትነዛሞም እንዴ አተረደው ዶሮም ዲብ በርናምጃት ወጠን እግል ልወቅሎ ሀድገው። መስኡሊን ኩለን ተናዚም ወመሓብር ኤረትርዪን ዲብ ስዌስራ እት ዮም 9 ኖቨምበር ዲብ ጅኔቫ እት ለወደው እጅትማዕ፣ ናይ ሖል ወራታቶም እንዴ ጌመመው ዲብላ ናይለ መጽእ በርናምጃት ሀድገው። ዲብላ ምዕል መድሐራት ለገብአትላ ቃዐት ነቅፈ እትለ ገብአ እጅትማዕ፣ እብ ደረጀት ማርሒት ለሸቁ ሐድ 150 ምን መቀርሐት ጀሃት ሻረከው። መትምማይ ቅደይ ሰፋረት ኤረትርያ ወቃይም ልኡክ ዲብ መነዘመት ሕቁቅ ወድ አደም፣ ወብዕዳም በረ ምን ሕኩማት ላተን ተናዚም አሰይድ ሀብቶም ዘርአይ፣ ዲብ ስዌስራ መቅደረት ሰፋረት እብ ኩሉ ጀዋንብ እግል ትትወቀል ወልትሀየብ ከደማት እግል ልውሳዕ ወልገርም ለገብአ ወቀይ ፍገሪት ከም ትረከበት ምኑ እንዴ ሸርሐ፣ እብ ኩሎም ጀሃት ለገብአ ጅህድ ሕበር ሐመዳ። መስኡል ቅደይ ሸዐብ ወጃልያት አሰይድ ተወልደ ዮሐንስ እብ ጀሀቱ፣ እት ሰነት 2025 ለገብአ በርናምጃት ወለዐለ መጋብሀት ተቃሪር ጌማም ቀደማ። አሰይድ ተወልደ እት ቀበት ሸዐብ ፈሀም ሕበር እግል ልዕቤ ሰበት ቀድራ፣ ተናዚም ወመሓብር ሰባተት ወመቅደረት ሰበት ወቀለያ፣ ለትፈናተ በርናምጀት ፈዛዐት ሰበት ገብአ፣ ክምሰልሁመ ተናዚም ሐዳይስ ሰበት ቄመያ፣ ፍገሪት ለሸቃ ወቀይ ክምቱ እንዴ ሐበራ፣ በርናምጅ ሰነት 2026 ለኸስስ ሸሬሕ ቀደማ። መሻርከት ህድግ ፋይሕ ቀድሞ እት ህለው፣ መስኡል ማልየት ጃልየት ወጠን አሰይድ አማንኤል ተኽሌ፣ ናይ ሰነት 2025 ተቅሪር ቀደማ። እብ ጀሀት ብዕደት፣ መትምማይ ቅደይ ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ አሜሪካ አሰይድ ብርሃነ ገብረሂወት ወመስኡለት ቅደይ ሸዐብ ወጃልያት አሰይደ ሐድነት ቀለታ፣ ምን ዮም 1 እስክ ዮም 3 ኖቨምበር ቅደይ ተናዚም ወጠን ከምሰልሁመ መህረጃን ኤረትርያ ሰነት 2026 እበ ከስስ ዲብ ዳላስ ምስል ሸዐብ ህድግ ወደው። ዲብለ እጅትማዕ ሐዞት ተናዚም ወጠን እግል ልወሳዕ ወልተርድ፣ ከምሰልሁመ ሓድረት ሓለት ወጠን እብ መጆብ ተጠውራት ናይ መንጠቀት ወእዲነ ህድግ ርሒብ ገብአ። ዲብ ደንጎባ ለመጽእ መህረጃን ኤረትርያ ስካን አሜሪካ ዲብ መዲነት ዳላስ ሰበት ገብእ፣ ለተሐዘ መዳሊት አጊድ ሻፍግ እግል ልግባእ ዲብ መፋህመት በጽሐው። ከምሰልሁመ ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ጀምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ ወድወል መንጠቀት ግብለት አፍሪቅያ አሰይድ ሳልሕ ዑመር፣ እት ዮም 9 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ጆሃንስበርግ ወድዋራ ለነብሮ ኤረትርዪን ዲብ ሓድረት ሓለት ወጠን ወድወል ግዋሬ እበ ከስስ ሰሚናር ወዳ። ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ፣ ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ሰነት ድራሰት ሰነት 2024 ወሰነት 2025 ፍገሪት ሰኔት ለአምጸው 104 ደራሳይ ጃኢዘት ቆሓይቶ ተህየበው። መስኡል መክተብ ተዕሊም መምህር በየነ ተስፋይ እት ተስመዐ ከሊመት፣ ዲብለ እምትሓን ምነ ሻረከው 1252 ደራሳይ፣ 87 ምእታይት ክምሰል ሐልፈው፣ ዐደድ ጃኢዘት ለነስአው ህዬ፣ ምነ ሐልፈት ሰነት እብ ስዕ ዕጹፍ ክምሰል ዐባ ሐበረ። ምዲር ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ አሰይድ ሀብታይ ተስፋዝጊ እብ ጀህቱ፣ ደራሳ አትናየቶት መትባድረት ክምሰል ገብኦ ሰበት ወዴ፣ ለተትናይት ሒለት ክምሰል ቡ እንዴ ሐበረ፣ ዋልዴን ዲብ መራዐየት ወመታብዐት አጀኒቶም ሕሱራም እግል ልግበኦ ተሐሰበ። እግል ፈዳብያም ደራሳ ለትትሀየብ ጃኢዘት ቆሓይቶ እብ ሸቀለ ወሰብ ተጃረት ለትፋገረት ግሩሽ እግል ዕዉታም ደራሳ ሂበት ለከምክም ቱ። እብ ጀህት ብዕደት፣ ዲብ መድረሰት መአንብታይት ዐዲ ቀይሕ ለጸንሐ መሕገዝ አፍሱል እግል ልርሄ እብ ለትነሰአት መባደረት ሐምስ ፈስል ትባና። ለምን ሸዐብ ወእዳራት ደዋይሕ ሀዳሙ፣ ሕሽመሌ፣ ሐይነባ ወዕናብ ዑር ክምሰልሁመ፣ ሰብ ተጃረት ወሸቃለ እብ ለትፋገረው ግሩሽ ለትሸቀ አፍሱል ሐድ 925 እልፍ ናቅፋ ክምሰል ከለፈ ዲብለ ዓደት መድሐረት ተሐበረ። ክዳማት ረውደት ለከምከመት መድረሰት መአንብታይት ዐዲ ቀይሕ፣ 1628 ደራሳይ ተአደርስ። ፈናን ምሔርባይ በረኸት መንግስትኣብ ባይሩ፣ እት ዮም 12 ኖቨምበር ሰነት 2025 ዲብ 84 ሰነት ዕምሩ ዲብ አስመራ አስተሽሀደ። ተፋሲሉ ምን ሙሳ ሳልሕ ወድ ሐቢብ። ፈናን ምሔርባይ በረኸት መንግስትኣብ ባይሩ፣ እት ዮም 12 ኖቨምበር ሰነት 2025 ዲብ 84 ሰነት ምን ዕምሩ ዲብ አስመረ አስተሽሀዳ። እት ሰነት 1941 ምን ዋልዴኑ አሰይድ መንግስትኣብ ባይሩ ወአሰይደ አበበ ደባስ ዲብ ሀዘገ ለትወለደ ፈናን ወምሔርባይ በረኸት መንግስትኣብ ዲብ መደት ሸበቱ እት ለትፈናተ አሽቃል እት ልትፈረር ሸቄ ወረባበት ዘብጥ ለዐለ እት ገብእ፣ እት ሰነት 1961 ዲብ ቀዳማዊ ሀይለስላሴ ቃዐት አዲስ አበባ እንዴ ተሓበራ ናይ ፈን ሐያቱ አንበታ። እት ሰነት 1973 ህዬ ምስል ኤረትርዪን ስናቱ እንዴ ገብአ ፍርቀት አሰሳ። በረከት መንግስትኣብ እግል ዝያድ 60 ሰነት ሔልያይ፣ ሻዕር፣ ሙላሕን፣ ሙሲቂ ወመመቅረሓይ በህለት ኮምፖዘር እንደ ገብአ፣ እብ አምኣት ለልትዐለብ እብ ጅንሱ ለሔሰ ሐልየት ለአፍራ ፈናን ቱ። ሔልያይ በረከት መንግስትኣብ ሽዑር ወጠን እንደ ሐረካ፣ ብዝሓም ምሔርበት ሙናድሊን እግል ልፍረው ዶር ምህም ለዐለ እግሉ ቱ። እት ሰነት 1958 ዲብ ጀብሀት ተሕሪር ኤረትርያ በህለት ሐረካ እንደ ተዐንደቀ፣ እግል ሕርየት ወጠኑ ለአንበታ በረከት መንግስትኣብ፣ እት ሰነት 1975 ዲብ ንዳል ተሕሪር ኤረትርያ እንደ አልተሐቀ፣ አስክ ሰነት 1979 መስኡል ቅስም ዓዳት እንደ ገብአ ሐቆ ለናደላ፣ አስክ ልጁእ ጌሳ። ዲብ ስዑድያ ዲብ ለጸንሐ ዲቡ BM ባንድ ለትሰሜት ፍርቀት ዓዳት አሰሳ። አስክ ሰነት 1991 እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ንዳል እግል ሕርየት ለዐለ ሸዐብ ኤረትርያ ለለአፈዝዕ ብዙሕ ወግሩም ሐልየት ወጠን አፍራ። እት ሰነት 1993 ምን ልጁእ አስክ ዐዱ ለአቅበላ ፈናን በረከት መንግስትኣብ፣ ሐቆ ሕርየት ሐን መክተብ ሽኡን ሰቃፈት ወመፎድየት ዓዳት ወርያደት እንደ ትከምከመ፣ እብ ምህነቱ ዲብ ሕፍዘት ስያደት ወብንየት ወጠን ዶር ምህም ለአግዳ ቱ። ፈናን በረከት መንግስትኣብ በዐል ፈራዕ ወአብ ሴዕ ውላድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ሰንበት ዐባይ 16 ኖቨምበር ሰራምዕል ዲብ መቅበረት ሹሀዳ አስመራ እግል ትትመም ቱ። መፎድየት ዓዳት ወርያደት እብ እስትሽሃድ ፈናን ወምሔርባይ በረከት መንግስትኣብ ለትሰመዐየ ሐዘን መሪር እት ሸሬሕ፣ እግል ዓኢለቱ ወእግል ኩሉ ሸዐብ ኤረትርያ ኤማን ወሰብር ለሀበነ ትብል። ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ አኽባር ቀበት ዐድ ዲብ እሊ እንደ አትማምና፣ አዜ ዲብ አኽባር ኻርጅ እግል ነትዓዴ ቱ። ፈርሀት ኻርጅ እግል ጋብሆት ዐስከርያይ መዳሊታ እግል ተዓቤ እለ ወቅት አዜ ክምሰልቱ ሩስያ ሐበረት። እለ ተሐበረ፣ ኔቶ ምስል ሩስያ ለልትሓደድ ድዋር አምኣት አላፍ ዐሳክር እግል ተአትፈርር፣ ጀርመን እተ ሐልፈ አምዒላት ቅሩብ ሐቆለ ቀደመቱ ሊካ ቱ። እምበል እሊ፣ አንፋር ኔቶ ዐስከርያይ ሜዛንየተን ዲብ 5 ምእታይት ምን ጅምለት ወጠንያይ እተይ እግል ልወቅለሁ ሰበት ቀረረያ፣ ፈርሀት ለለዓቡ ክምሰልቱ ሕኩመት ሩስያ ሻርሐት ህሌት። እብሊ ህዬ ደውለቱ ስያደታ እግል ተአድምን ትወድያ ለህሌት መዳሊት ዝያድ እግል ካልእ እዋን ብዙሕ ክም ሀላ አብርሀ። ሩስያ መቅደረት ዐስከርየተ እግል ትጠውር ትወድዩ እበ ህሌት ጅህድ፣ እተ ሐልፈ ወርሕ ኦክተበር ኒውክሌር ለረፍዕ መዓደይ ሕዱድ ባሊስቲክ ሚሳይል ክምሰል ጀረበት ልዘከር። እምበል እሊ፣ ኒውክሌር ለትረፍዕ ናይ ቀበት በሐር ድሮን ዕውት ጀርቤ ክምሰል ወዴት ልትአመር። ድወል ግዋረ ላተን ህንድ ወፓኪስታን እብ ዛህረት እርሃብ ኖስ ኖሰን ልሻከ ክምሰለ ተሐበረ። ፓኪስታን እት ዮም 11 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ኢስላማባድ ለጀረ ህጁም ቀናብል ለዋሽ እደይነ ህንድ እግል ለህሌ ዲቡ ክምሰል ቀድር ጌማም እተለ፣ ህንድ እብ ጀህታ፣ እት ዮም 12 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ኒው ዴልሂ ለጀሬት ብቆት መፈጅራይ ለዋሽ እደይ ድወል ግዋረ ክምሰል ቡ ሸክወታ ቀደመት። ክሊተን ለድወል ለጀራ ሓለት ብሑስ ወድያ ዲቡ ክምሰል ህለየ ሐቆለ ሐበረያ፣ ለለትሐዘ በሊስ እግል ለሀበ ዲቡ ክምሰልተን ሻርሐት ህለያ። እብለ ህዬ፣ እብ ቀድየት ለተትክሕድ መንጠቀት ካሽሚር ፍንጌህን ክሉቅ ለህለ ኢመፋህማት ዝያድ እግል ልትኬለም ክምሰል ቀድር ናይ ቅሩብ መተቅብለት ገይሞ። ዲብ መዲነት ኢስላማባድ እብለ ጀረ ህጁም 12፣ ዲብ መዲነት ኒው ዴልሂ እብለ ጀረ መፈጅረ ህዬ 13 ነፈር ክምሰል ቀተሎ ልትዘከር። ህንድ ወፓኪስታን እብ ዛህረት እርሃብ ሕድ ዲብ ልትሻከያ ናይ ሰልፍ ክምሰል ኢኮን ተቃሪር ለአፍህም። ዲብ ብሪጣንያ ሐገሌብ ሽቅል ዲብ ዝያድ 5 ምእታይት ክምሰል ትዋቀላ ተሐበረ። እብ አሳስ ተቃሪር ሽቅል ለሐግሎት አንፋር ዐደዶም ዲብ ዝያድ 1.7 ሚልዮን ወሰከክ ሀላ። መዲነት ለንደን ለትወቀላ ዐደድ ሐገሌብ ሽቅል ለሰጀለ ዲበ ክምሰልታ ቱ ልትሐበር ለሀላ። እምበል እሊ፣ ዲብለ ደውለት እብ ሰፍራ ለነብሮ አንፋር ዐደዶም ሐድ 15 ሚልዮን ክምሰል ባጽሐው ለተቃሪር ለሐብር። ለኢመስኩበት እቅትሳድ ዲብ ሸዐብ ክቡድ ድቁጣት ካልቅ ክምሰል ሀላ ልትሐበር ሀላ። ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አኽባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አኽባር እብ ድግማን። ሙጅተማዕ አስባብ መሻክል ዓፍየት ላቱ ወቅቱ ለሐልፈ መስተህለከት እግል ልትሐፈዝ ምኑ ሊከት ቀደመት። ዐወር ምነ ለለመጽእ ሕማማት ሙዋጥኒን መራዐየት ወጂበት ዕንታት እግል ሊደው ሊከት ቀደመ። እት አቅሊም ዐንሰባ ዲብ ወጠንያይ እምተሓን ሳምናይ ፈስል ለትረከበት ፍገሪት ዐቦት አርኤት። ምን አኽባር ካርጅ ህዬ፣ ፈርሀት ካርጅ እግል ጋብሆት ዐስከርያይ መዳሊተ እግል ተዓቤ ለወቅት አዜ ክምሰልቱ ሩስየ ሐበረት። ድወል ግዋረ ላተን ህንድ ወፓኪስታን እብ ዛህረት እርሃብ ኖስ ኖሰን ልትሻከያ ክምሰል ህለየ ተሐበረ። ወዲብ አክር፣ ዲብ ብሪጣንያ ሐገሌብ ሽቅል ዲብ ዝያድ 5 ምእታይት ክምሰል ትወቀላ ተሐበረ። መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልነ አኽባር ዲብ ልታም ሀላ ወደሐን።